Ka tū segēi, Inga? A? Ka tū teinū segēi? As ni spārts mazzi paprestun. Ka preipalla tebbi? Kas paggan tū laddans ēst iz tālun, adder ni iz kīwin? Anga gardu teinū? Jā? A kāigi gardu ast, kaddan iz tālun, anga kaddan na lagzdikan? Kāigi ast garduis? Ni waīda? As mēri, kāi iz tālun ast garduis. Ni, iz tālun ast garduis. Beggi sta ast tīt kāigi bēi. Ka tū bilēi? Bēi, bēi stas kāigi bēi. Ni papresta, ka ast stan bēi? Bēi, tīt stas kāigi bēi na kukana. Tū nika ni izpresta, glābis. Tū ast ni līkuts malnīks. Nu jā, as nika ni izpresta, as ni asma līkuts malnīks. Aha. Tikrōmiskai tū assai. Adder tū assi līkuta? Anga jāu ni līkuta? Debīka. Debīka? Kelli tū assi teinū? 4, jā? 4 mettans. Aha. A padirēis, ka stwen palika, ka tālis segēimai sen stan wissan? A? Turri salwētikan? Nu. Nu, as mēri, prawerīlai wissan enteikātun stwi, kāi būlai grazzu, jā? A sta ast per ka? Nu, a sta pagalba, kāi būlai grazzu? Aha, tū prastai kwaitēi kliptun, kāi niainunts ni widālai? Anga ka, jā? Jā? A panzdau nagūtis wīrst pergūbuns pra stan deīktan? Be ka tenesmu, tāns, waīda, sen swāise lapans praēilai, tenesmu lapas būlai pastippai ni skīstas, sen... Pagalbtwei ka segītun? Kliptun laddans? Adder as, panzdau dabber ni tēr tālun tū preimūrzinnusi, jā, sen stawīdans laddans. Adder swāise wissans detālikans jāu, as mēri, kāi prawerru īmtun sudran be wissan teinū mūtun. A tū tīt ni mēri? Ni? Aha, a kas tīt mēri? Adder tū waīda, kwēi mazīngi īmtun sudran be wissan izmūtun? Adder ka, tēr sen geltainans mazīngi kliptun laddans, anga sen kitans dīgi mazīngi kliptun laddans? Tēr sen geltainans? Jā. A kas paggan sen geltainans? Beggi staddan ast biskin kāigi kwēitiks. Kāigi kwēitiks, jā? Aha. Adder mennei perwaidinna si, ik īmtun škurrans be stwen sadīntun na stan deīktan, tenēi mazzi wissan sen swāise inzuwans paskistintun, kāigi tū mēri? Škurrai mazīlai paskistintun stwen wissan. Beggi mazīlai lazīntun, lazīntun, ale tenēi ni mazzi. Ni mazzi? Laddas. Nu, as mēri, kāi tenēimans padīnga ēstun laddans, be tenēi... Tenēi nikaddan ni ēdusis. Tēt prawerru izbandātun, mazzi būtwei, jā? Anga škurramans... Wissan kliptintan. Wissan jāu kliptintan, jā? Ni. Dabber ni. Be dabber. Sta jāu wissan kliptintan. Nu, ka dabber segēimai tālis sen stan deīktan? A, mazzi būtwei perwakautun škurrans, kāi tenēi padirīlai, ka segītun? Dabber tēr škurrai ni waīda, anga... Ik škurrai ēst jogurtu. Škurrai ēst. Ni, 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 škurrai en swāise deīktu. As widāwusi kāigi? Jā, arwiskai? Nu. Ni, as mēri, stwen škurrai enlēzusis ainuntkwēi en urwan be sīnda, kleppa si. Tenēimans etwērtan. Etwērtan, jā? Ast etwērtan. Tū jāu ankstāis? Aha, tēt zentli sta arwiskai tēt ast. Jā? Ast en buttiku. Ast en buttiku? Kas sta ast? Škurrai? A tū padirēis, mazzi būtwei škurrai enlēzusis stwen en pawīstins, jā? Ni, ni widāi? Spārts labban. Nu kāigi, ni widātun? Ast škurrai anga ni ast? As widātun. Kāi tū kwaitēi padirītun? O. Ot. Inga, walnan waīda, ka waidinna si mennei, kwēi mazīngi īmtun sudrikan be wissan stwi paskistintun teinū. Aha. Mazzi būtwei en tualetu ēimai? Īmtun sudrikan ainuntkawīdan. Nu ka, turri ka, nika stawīdan? Nu, ka stwen ast? Stawīdan līkutan. Ni, as mēri, kāi mazzi būtwei madlitun matrikan, kāi tenā pagalblai be dālai sudrikan, kāi mes mazīlimai paskistintun, ka stwen preipallan. Ka? Nu. Sen stawīdan, nu, as mēri, kāi stwen būlai ni spārts nūmans. Aha, nu. A sudran mazzi būtwei īmtun mazīngi ainuntkawīdan, ni waīda? Ni ast mūti. Nu, as ni waīda, kwēi tenā mazzi būtwei ainuntkawīds ugurs. Labban, ka ni ast. Ni ast? Ai, labban, ka ni ast. Adder tenēi si mazzi būtwei sta ni spārts padīnglai, jā? Jā, anga... Waīda. Empīrniskai ni padīnglai. Okei, ilnai. Skīstina labbai. Wot, labbai skīstina, jā? Izēit? Mennei perwaidinna si, kāi dabber rēizan prawerīlai ēitwei be nawwan tualētiskan papīrikan markintun be iz nawwan... Sta ni ast tualētiskan. Sta kawīdan papīrikan? Sta ast tualētiskan. Labbai wissan skīstintan. Nu, a ezze āntran deīktan tū pamīrsusi, stwen dīgi stan subban. Nu, biskin skīstintan. Biskin? Adder as dabber rēizan ēilai be imlai nawwan papīran, markinlai en undu, be dabber rēizan wissan skīstinlai. Wissan skīstan jāu. Jāu wissan skīstan, jā? Nu, prawerru wissan stwen apdirītun. Sausinais. Fitings. Aha, a sta, ka sta zentli? Tū tēt teikāwusi, jā, be mettusi papīrikans. Sta ast spārts interesants. Ai, nu, tēt galā izdewe. A tū kwaitēi tenesse dātun dēlans, jā, kāi tenā dēlai sen stans papīrans dabber paskīst. Panzdau as wīrst tenesse dāwusi tūlan penningikans. Ka tū wīrst dāwusi? Tūlan penningikans. Tūlan penningans? Nu. A iz kwendau tū turri tūlan penningans? Beggi as senrīnka penningikans. Tū senrīnka penningans? Aha. A ka tū kwaitēi sen stans penningans segītun? Nu, as ni waīda, ka...